Apokalips, chapit 2. Mésaj pou légliz Tiyati. Ékri sa ba zanj légliz Tiyati. Mi sa i ka di, Gason Bondyé a, ta-a ki ni zyé'y kon flanm difé é pyé'y kon kwiv byen poli. Mwen sav tou sa ou ka fè, lanmou ou ni an tjè'w, mannyè ou ni lafwa an Dyé, ou fidèl adan sèvis ou é mannyè ou ka pèsévéré. Mwen sav kè jòdijou ou ka travay ankò plis ki avan. Mé sa mwen ni a ripwoché'w, ou ni an fanm la yo ka kriyé Jézabèl, ki swadizan pwofétès. Ou ka lésé'y garé sé sèvitè mwen an, i ka aprann yo fè lanmès pou zidòl, manjé vyann sakrifyé pou zidòl, é fè sé moun-la lésé kò yo alé adan tout kalté débòch. Mwen ba'y tan pou i riprann kò'y é pou i mandé padon pou sa i fè. Mé i pa lé kité sé vyé konmès li a. Enben, mwen ké jété'y anlè an kabann, li épi tout sé kanmarad li a, pou yo soufè anba tribilasyon, amwens kè yo ripanti kò yo pou tou sa yo fè di mal, é kè yo arété ba sé moun-la mové ansèyman. Apré sa, tout sé zélèv li a, mwen ké fè yo mò. É konsa, tout sé légliz-la ké sav kè mwen sé moun ki konnèt tout lidé an nonm pé ni an tèt li, é tou sa an moun pé ni an fon tjè'y. Mwen ké ba chak moun sa yo mérité silon sa yo fè. Kanta pou zòt, lé rèstan manm légliz Tiyati, zòt ki pa té swiv lé mové ansèyman an, é ki té rifizé konnèt sa yo ka kriyé lé gran mistè dè Satan, mi sa mwen ka di zòt: mwen pa ka ba zòt plis chaj. Mé sa zòt ni a, fodra zòt tjenbé'y byen fèm jiskatan mwen ritouné. Moun-la ki ké goumen pou genyen konba-a, é ki ké kontinyé fè sa mwen menm mwen ka ansényé a, mwen ké ba'y pouvwa asou lé nasyon. I ké kondui yo épi an baton fè, kon lè ou ka krazé an karaf an myèt. Sé menm mannyè Papa mwen ba mwen pouvwa ta-a. É mwen ké ba'y bèl zétwal-la ki ka kléré toulématen an. Kè tout moun ki ni zòrèy pou tann, tann sa Lèspri Bondyé ka di sé légliz-la.